Phải. Dản ải, phải dản ải cọ nọ. Dản ải, phải sau. Sau. Chớ mắn pay căn nang cáu ấy nọ. Sau nọ. Chớ mắn nón dượng thì sao một tên. Hả? Một này. Ồ. Nay lăng lăng thì ngun ngọc dú. Nay chí lăng lăng thì ngun ngọc bơ nê. Cái vơ nê. Ké nọ. Ôi, cái nào việc ngu nè, ăn ngu nè. À, báu mí cốn hệt quá. Mí đảy ăn nọ, nọ kị đảy ăn pưn săng ăn. Nay pán nị, khe pay nị. Nay dú bản pán nị, sau ná. Bản pán té cốn ná dú năng ai cáu. Ai săn vin, ai quạt. Chắng dệt, ít bơ, nọi sắc. Mí đảy tăng dượng. Chiêng phải dản ải nọ. Song căm cọ đảy. Quá. Pay hau. Ai hă má tỏi ók quá. Ai hă má tỏi ók quá. Nhá va đớ nọ. Khắp cái nào. Ai phăng ấy. Khắp ấy. Ôi, trời, ôi, trời, ôi, trời. Nị sao. Cót căn chí hên nê. Nọ. Ai nê, mía mắn mặc teo ai nê, mí quám mắn nương nê. Nương nê. Mắn pay sao, mứng hên mắn mang nê, mứng va nê. Mắn mang té, mắn sao ai pay hên mắn mang hên ô. Té mắn au vạy cọ lạ đệc, quay nọng, quay ai nọng ý nê. Mứng au pay vạy cọ sẽ đệc hên quá. Vạy ai nê hên. Ai bưng in, bưng tô. Chắng chí hụ pay kép phả cọ tờ thả pơ, pay hên mắn pay cọ lạ đệc quay ơi. Va nê, mắn nón ăn nị. Nê, lới dung nị lới. Khe, lốc cọ bản pán nớ pay cọ nớ, sau nớ sau chí pay cọ, họt cọ ăn nê ai nê nọ ná. Chí piến căn nê. Cọ chí pay họt cọ đê. Pay họt cọ tạu. Cọ hiên. I mắn hả mí ăn mắn khe tẹ lốc báy ăn tai đa nê, va mu ngoa ngoa mắn sứ nọng cọ dản nê. Ô. Mẹ phô mia thảu nê báu má ná, khe sau má nê. Mứng dản sau. Mứng pay dản sau quá. Nọng cọ dản khửn mưa năng hẳn nị hảư tẹ. Nị, khị chưng bơ lụk. Nọng mau nê, mứng va nê ai nê. Nọng cọ dản nê. Mứng mau. Nọng cọ khửn má, mắn lai dệt pặc khị. Cọ chắng. Ôi, chắng sưng lỏ má ná. Mứng, ai chí dản. Ai cọ mắn má dản nê thô sing ná. Mắn dản nê, ai kép, mắn sụp lứa nê, mắn hú nê, thảu ná, cọ mắn kép thô ná. Mứng đảy dản mắn. Cọ mắn nị cọ lụk khị, khị khổ. Chí pay dản mắn chả nê, đa. Mưa nị cọ nọ. Cọ lạ khen mắn má hên cọ nị. Báu lạ ô. Mắn chí lạ sưng nị, lạ mắn nị, mắn cọ chí va chảu quá phủ. Khắm nị cọ ná. Khắm ôi, dản nị. Máy ai, má hên quá. Chứ mắn sia cọ nọ má, mắn au khóp mạy, cón mạy lua toi nị mắn nhá chăm tít, nhá chăm tít côn, má sét. Chứ mắn pay sung ná. Má lua tít côn mắn. Má lua nọi tít côn, sí, khe sau pay tọn. Ná, hụ nị cọ bụ lọk, ăn nị cọ mắn mặc pay ngôm nê ná, sau, khăn khăn nê, dú va mắn pay mắn nhạy má, tít, chang vến kiêng mắn pay áp. Cọ teng lẹ. Ôi, pay áp váng bản toi. Mắn chí pay tăng cọ, cọ sút. Nắm má mắn chí lông má, má ngá mắn ngôm. Ngôm nắm pá. Mắn pá. Mắn má ngắm ngôm nắm pá với. Mắn pay nắng cáu. Ngôm má sá cọ dák cá. Nọ. Ái, ngó săng săng ngó. Mắn cọ teng. Nọ. Mắn nị má mí sét ôn nị va nọ. Nị va nị chớ sau sia cọ sau pay sống, pay sống cọ mắn pán. Pay họt hặn, mắn cọ mưa hướn cọ nón, nón nưng sau táng cọ hướn, hướn cọ chí pên hả hốc cốn. Sau au khảu pay sống, cọ mưa ló mắn pán, u kem pay dệt cọ lứa ló. Au khảu pay sống sau. Lạ ăn ta hẹt chương mắn pán mắn va, hảư va hảư váng bók sau quá mắn hên nị, ăn nị va bók dệt ta lịn té chạu nị, nọ cọ, kem ta lịn ló. Ê, lẹo nọ. Cọ lẹo cọ pay sóc sa, sau ta lịn té mắn pán ta hẹt, mắn ta hẹt, ê, nọ pứng mự. Mắn hẹt, dọc cọ ngó lụk pứng săng ăn cọ ăn ló. Đun pứng săng ăn. Ôi, ê, cọ mự săng ăn, ta hẹt cọ ăn. Chí ăn nọ cọ, ê, cọ mự ôm. Mắn má dản va. Mắn dản ê, săng ăn à. mự nị tứm chạu cọ pay thom hên mắn khút va nị, mắn khút dệt ta lịn nị cọ. Cọ nọ. Hảư cọ mum ta chu, chớ mum, mắn cọ má cọ ê té. Áp nị nọ. Mắn va áp té mắn nị. Ôi, ꞌnị ꞌnọng té ꞌva lai áp ꞌnọng ꞌnị đi, ꞌcọ pay khảu pom pu ꞌnị ꞌnị. Áp ꞌcọ ꞌpứng. ꞌNọ. ꞌNị, ꞌcọ ꞌnăng ꞌmá ꞌcọ tẻng mộc. Hả phốn ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí áp, ꞌcọ pom pu ꞌmắn. Ôi, nhưng ꞌva ꞌcọ ꞌlẹo. ꞌNọ. ꞌNị ꞌmá ngăng mẹ ꞌnị ꞌnị. Thảu ꞌnị ꞌtưa ꞌcọ ꞌdệt khảu. ꞌNị ꞌnăng chắc ꞌnị. ꞌMự ꞌnị, ꞌchịng ꞌmự ꞌnị. ꞌChịng ꞌmự hên. ꞌNgher, ꞌngher hên ꞌnọ. Dê ꞌngher. Ô, đi, đi, ô. Khăn ꞌva ꞌnị đa. Thế nó lẩu, phần nặc bưởi hả? À. Nhà cái này. Khăn ꞌchớ ꞌnị ꞌva ꞌnị đa. Khăn hên, khăn chai. ꞌQuám sả ꞌnị. ꞌQuám sả ꞌcọ khăn ꞌnhính ꞌquám ꞌnạ. ꞌQuám sả ꞌcọ ꞌva khăn ꞌnhính hên. Khăn ꞌnhính, ꞌquám sả ꞌcọ khăn ꞌnhính ꞌnị. ꞌQuám sả ú chắng khăn hên, ꞌquám Tây phải khăn ꞌnhính ꞌcọ. Khắp sả ai phăng ai ꞌnạ. À, chào. Nông để chưa? Làm mà chỉ, có con. Khắp sả ai phăng. Ai nhìn ꞌquám khắp sả ꞌnị. Ô, nương nó mẹ nó. ꞌMắn ꞌcọ khắp Tây hả ꞌnọng, ê ꞌnạ, ê ꞌnạ. Ê, ꞌmự ꞌki ai khắp. Khay ꞌmứng khắp ꞌmí, khắp sả ai phăng, ai ꞌchí khắp Tây ꞌquá. ꞌNọng ꞌchiến ꞌchớ ꞌcọ ꞌnăng, ꞌchớ ꞌcọ ꞌnăng ꞌnung sia tăm ꞌnị sia Tây ꞌlẹo ꞌva. ꞌNung sia tăm ꞌnị sia Tây ꞌnạ. Chả ai dú lắc khó hên, phải ꞌnị ꞌnhính ꞌchư dú cay đơm ꞌnạ, ꞌlới ꞌmá khó hên sia hên ꞌquá. Thảu ꞌlẹo ꞌmo mệt mơ, ꞌmắn ꞌchí ảnh hưởng kin đau ăn, ꞌmắn đé ai ꞌnị, ꞌlẹo khó hên sia, lắm ꞌnhính ꞌchư thấy, khó hên ꞌchu kiêm, ꞌmí ꞌnhính ꞌchư ꞌnị ai chắng ꞌmí chaư chả cơn đê. khó hên ta ꞌlứa đé chảu tản, khó hên ta ꞌchư khăn ꞌmá cốt chaư păn cơn ꞌmá đê sai cô ai ơ. Sau sông bàn chính tích mây cang kí lít. Sia. Sia, sia. Nè, hùng mù, hùng mù, hùng mù. Nó bơ ria, ê, chêng ria nó ꞌmá. Tài nó nó. Khay ꞌmứng ꞌcọ khá mết ꞌmưa. ꞌCọ phao ô phao piệt ꞌmưa ꞌmạy ꞌnọng ꞌcọ pươn đi. Bơnơng ꞌnị ꞌnị. Chảu thảu ꞌnị ꞌnớ. Ai bơnơng ꞌnớ. Cót lai ꞌhan ꞌmá ꞌnị, ꞌnhẹ ꞌnớ. Chảu ꞌmắn au, chảu ꞌmắn pay ꞌhướn ꞌhụ chăn ꞌmá, phao tơl năng. ꞌNị ꞌnớ, ꞌnớ, ꞌnớ. Cót ꞌmá, cót ꞌmá ꞌnị ꞌnớ. Ôi. Nó stem mết ꞌmưa ꞌsịn. Cá ꞌnị stem ꞌnáo tẳng ꞌhọi ꞌnớ. ꞌMưa đé, chảu pay ꞌhướn ꞌcọ ꞌchí ꞌlốm ꞌnê, thảu ꞌnê. Báu ꞌlốm ꞌnị, ꞌmí thảu ới, ꞌchí ꞌlốm. Chảu ꞌnhắng khăn điêu. Cái điện nó mà đi chích đi nó, nó mà đi, đi mới u hẻm, thì gặp. Ăn nhẹt mịn quạt sạp klạc. Là ngắm. Ăn chứ mịn. Ăn bác mịn. Ăn bác chứ mịn. Khuôn mịn kì khuôn. Hòn. Mưng phải gần là mưng bắp rong hẻm mại. Mưng chiang mưng lu nong em quen đó. Chứ bếc là gang à. Rong hẻm mại nè. Săn chứ lâu là ụ thọ bia, có mấy con con này. Chảu, khắp ri ꞌviạk ꞌchí ꞌlọt. Phải pỏn căn ꞌnớ ꞌvạu chảu ꞌnớ. Ốc khuôn bơ. Ốc khuôn út. Nó sao cho mà im nó mà nè. Cái bức ký em sao này này. Cái cái đồng quảng ai hết bác. Hòn chai nó quảng nghe. Ở lại alo. Ai nâng cứ kiếm bạn sao anh cái thuốc nó đi chơi nào. Chịu khó hên thật là, you can do. Nó. Quắc như này gỡ gỡ. Dạ, để chi tiết miền kia rạch tròn, mà nhân tròn. Nhiều, nhiều, phút đây đã. Hả? Cái phút đây đi. Mông gì rồi, nương, nó cứ bật nước xuống này, nương, mới năm mươi hoa. Đó. Ý, mươi hoa mà ta năm mươi tùng coi, ô. Ê. Cái thứ lương. Nó sao mặc cái hình đấy nè. Mang ổ sinh gọn.